Alright. Tahaira. Haisi Daily Market Complex. Sang na mai. Haisi de lo. Ai, sa kham lo. Kran ting lo. Kran ting. Tini ma. Asai tam ji ne. Hai sima. Ui, sa ko pu ye. Ni na, ni kang lo si wa. Di lo kang ju ra. Kang sia ko. Oh, di ya ma. Sia ko. Photo ke khai ni no. Hai lo lo, KG khai ipi ni. Hai. Ke de. Ah, loi ni. Hai ning, hai ning. Ais. Haisi taloi na de he. Taloi na. Taloi na tu ma nai. Tu ma. Oh, haisi samana. Haisi khao niu. Haisi ipi na, ipi na. Hai. Haisi nagu cha. Zang hai ning tasun ni. Wow. Variety chama bu. Haisi variety of chama bu. Ui, lam tang wang lo. Bazar haisi. Chama na ramai pun tai. Kabi. KG mangiu. KG di julo. Dinkhai bilo sai si. Internet ga kiap khai ni ja. Haisi marao ja. Squash, pathu rao, rao. Hai biu kha ma se. Dry fish. Didi jula se. Kainya ja. Di tina. Ha? Kainya, kainya. Oh. Oh. Oh, kiap lo, kiap lo. Dinkhai ni yo, din di sui ye. Chang e. Hai, chakhiu si. Well, match. Nang de dinkhai lo. Dinkhai lo. Ga haisi. Ngawi hai. Delo hai nio. Kajia tu de. Kajia tu hai. Brak nu ang mun titi ba. Oh. Kajia. Ma. Kajia. Pumpkin. Takina hai je thang na ko ang ka ba. Nang ni tu slide ding khai di ma. Mat. Hai, Dimapur ni khangbo. Da na khang me. Hai ma, de le dingkhai ni lo. Dingkhai lo. Dingkhai lo, si de ding ma de. Kira pun palang ya. Dry fish. I WhatsApp ga langkhai bine. Nang haibo number bam ma? Anai bo. Dede lo ra ba. Khalai mine. Suan pung chine ga. Haini gu photo di wang ra de. Langkhai ne, anai nang langkhai no. Phone number ba ma? Rin tang wa zan sa bam ten hai, wa mei zan nam pui ki na zan. Green chili. Hai. Zan moi lo no. Ui, wa nui la na ru zi wo. Sorry. Green. Khalai mine. Ngawi ba. Hello. Interview lo ma? Ha. De din khai ni lo. Hello, friend, town bazar hai tu, tu din hai na. Din ma? Tu din na, tu din. Ti din na he, din ni se din na he. Squash. Ngawi de niu go. Hai ni le baby ni, small baby. Market tao. Ama le, ama le. Ima. Abu bibi le. Daily Market Complex.